Grazie, Sofia Stuflesser, per l nvit, per pudëi ve cunté n mumënt de mi tesa dal inuem "Presënza y funzion dl ladin gherdëina tla lies di jëuni dla valeda dal pont de ududa dla trasmiscion linguistica". N curt jirei ite sun la tematica, co ruven pa sun la tematica y la relevanza persunela, la nrescida teorica, iló jirei ite propi mé scialdi n curt, y daldò pona propi la nrescida pratica, ulache é fat ntervistes, che ve spiegherei pona daldò avisa cie y co. L ie nscila, nëus savon che tla valedes ladines dla provinzia de Bulsan ons la scola paritetica, y l ie da dì che la legislazion va de reviers al 1948 y plu o manco, dijon ma, iela resteda do la rata medema. Nëus ovan n prim statut d'autonomia, pona mo l segondo, ma ora de chësta una ëura, che ie śën doves, de nseniamënt de ladin y l lingaz ladin coche lingaz strumentel, l uel dì ausilier, ntan l'autra materies, ne s'à nia plu de tant mudà, no, l'alfabetisazion ie pona mo deventeda de trëi lingac y nscila nce tla materia de religion iel l ladin, ma, dijon ma, resta for mo chësta dumanda: basta pa la scola per mparé ladin? Y la ndicazions provinzieles dij nveze ju che n sculé o na sculea ie ala fin dla elementera bon o bona de ntënder y rujené l lingaz, de ruvé a contlujions adurvan efetivamënter l lingaz, de argumenté si minonghes, ël o ëila sà da liejer y scrì ladin y cunësc la realtà y cultura de si raion, no? Y pona ie bele tla storia, bele ti ani 90 critichea śën Franz Comploi, dij: ma l'ëures de ladin, a dì, a scola ne basta nia per mparé, y 30 ani do, tl 2020, ie la cunvinzion for mo la medema, Willeit scrij iló che per mantenì y mparé bën y nscila coche l ie udù dant l lingaz ladin ne basta la scola nia, y tra l auter iel ebën l lingaz danter i trëi che giapa l manco ëures. Pona nasc la dumanda, ajache tla leteratura iel nsci, savon che l ie plu ciamps ulache la trasmiscion dl lingaz vën a se l dé, y iló vën nce dant la lies. Y perchël, nëus on, a dì, nëus on truepa lies, nëus on, dijon ma, tl 2019 an plu o manco cumpedà te Gherdëina 130 lies, y perchël fossel n fator nia da puech per mparé l lingaz. Tenian pona cont dl numer aut de lies te nosc raion y cun la tendënza aldò dl ASTAT de chersciuda de lies, che ie nteressant. Y pona nce de mi mprescion persunela, ie fove te truepa lies y son te lies, y perchël, tenian cont de dut chël, ovi pona metù su la tesa che la lies ie promotor o almanco tlo per mantenì l lingaz, y da chël sons pona pieda via. Ma chël va pu dut bon, ie pu dut bon y drët, ok, l vën dit che la lies possa vester n promotor dl lingaz, ma la dumanda fova pu de cialé: ma tan ladines ie pa śën chësta lies? Chël, no, chël fova po l clou, a dì, dla pert pratica. Jan de reviers dan 200 ani y al scumenciamënt dl secul dl 1800, y pona mo plu inant cun la revoluzion dl 1848, crësc tl raion tudësch chësta pratica dla lies propi te na maniera esplosiva, pudon dì n boom dla lies, y chësc vën dant ajache tres la locia de pudëi y de valores che vën lasceda tres la secularisazion y l liberalism, vën po chësta strupeda dala burghesia che se n sà te n colp de politica y devënta ativa y se sënt nce respunsabla, no, tla cumenanza. Y tlo giata pona la lies n rol scialdi mpurtant per trasmëter l sentimënt de unità y de coletività y propi nce per pité de dé na lerch al mpëni naziunel politich te n teritore ntlëuta mo n flistra, no? Y nteressant fova pona che la lies, chëles laurova te na maniera scialdi ntlusiva y democratica, unfat de ce pruvenienza soziela che n fova, duc tulova pert a chësta lies, l fova propi lies de uni ciamp. Cialan po tla storia é udù che la lies tudësces dl Südtirol vën ora dla tradizion naziunela o tradizion dl sentimënt naziunel tudësch y porta pona inant, dantaldut nce do la segonda guera mondiala, la cultura y l lingaz tudësch tl Südtirol, perchël ieles pona propi, a pert la scola, un di motores plu stersc tl Südtirol per trasmëter l tudësch tl Südtirol. L medem ne vel nia, co n pudëssa miné, l paralelism per la fundazion dla lies per la Ladinia, ajache chëstes nasc ënghe ora dla storia tudëscia, ma l mancia mo chësc Vereinswesen, chësta parola ie tan bela tudësch, chël spirt ladin, chëla lies ladines, chël ne n'iel mo nia, tlo basta ti cialé ai inuemes, cialon de reviers, fovel pu lies coche l Verschönerungsverein, che fossa, a dì, la lia dl turism zacan, Sektion Gröden des Deutschen und Österreichischen Alpenvereins o Wintersportverein. Y permò do la doi vieres nasc per ejëmpl la Elite-Klettergruppe Catores, fossa pu śën nfati n inuem ladin. Chël ne fova, l ne fova mo nia tan inant, n fova mo sota na elite tudëscia o taliana. Da dì iel bën che tl 1900 fovel lies che se dajova ju cun l lingaz ladin, chël fova pona lies che ova coche atività propi chëla dla promozion linguistica ladina, y tlo iel per ejëmpl da nunzië la Naziun Ladina, la Union Ladina de Dispruch, Union Generela di Ladins dla Dolomites y sambën nia da desmincë la stampa ladina cun l Calënder de Gherdëina y L Amik di Ladins y nsci inant. A uni maniera durel po, y ti ani 70 vën po la prima lies do ca, dijon l Cor Sasslong tl 1972, cun inuem ladin, y nce dijon nteressant l Circolo, che ova mudà, tl 1920 ovi l inuem Ausstellungsverein für Kunst und Kunstgewerbe, po mudà do la vieres tl 1950 inò te n inuem tudësch, y po ti ani 70 ti àn dat l inuem te trëi lingac che ie mo restà. Y aldidancuei, dal 2000, possen po rujené plu o manco de n spirt ladin oder n Vereinswesen ladin, a dì. Y chël ulovi pona sën ti cialé coche la ie pa propi tla pratica. Mi travert fova chël de cialé te ce mesura y te ce situazions che l ladin vën atualmënter, uel dì dan doi ani po, tla lies di jëuni y sce chëstes à pona n rodul per l mantenimënt o plu inant mo nce la promozion dl ladin. Ie é fat ntervistes a reprejentanc y reprejentantes de lies de jëuni, n prejënza o online, cun n cuestioner che duc ova l medemo, cun dumandes semi-davertes. Chëstes fova la lies che é ntervistà, l fova ndut set lies. La lia Nëus Jëuni à plu lies, mé che ie é for tëut chëles che laurova a livel de valeda y sce l fova de plu de medemes, dijon Cor di jëuni Santa Cristina, Cor di jëuni Urtijëi, po éi mé tëut la varianta d'Urtijëi, per strënjer ite n mumënt, y ot restova pona y set à fat pea la ntervista. Jon ite sun l'analisa, pion via dala denuminazion. Doi lies à n inuem ladin, cater n inuem tudësch y un, chël ie l Circolo, n inuem te trëi lingac, ma l ie da dì che la cater lies che à n inuem tudësch à tla valeda n inuem ladin. Per ejëmpl la Crëusc Blancia, o defin i jëuni dla Crëusc Blancia, dijons nëus nscila, mé che perdrët iel Weißes Kreuz Jugend Gröden, ma chël ne disc pu deguni. L medemo vel, dijon, per la Bauernjugend, i paures jëuni, y la Jungschar y nscila inant. Pona iel la adurvanza a usc dl ladin tla lia. Duta la lies dijova che l vën rujenà, mé una na lia dijova che l vën rujenà plu dialet tudësch y chël fova l Calcetto Club Ladinia. L plu presënt ie l ladin dal GAG y dai jëuni Lia da Mont Gherdëina. La adurvanza dl ladin ntan l'ativiteies depënd, ma chësc ie a dì nce tler, da chi che, dala persones che ie iló. L possa vester persones che vën nviedes, dijon relatëures, po iel tler che ëi fej si curs oder si relazion, sce i ne ie nia ora de Gherdëina, sambën nia per gherdëina, y l medemo vel nce sce l ie partezipanc che ne sà nia ladin. Pona fovel doi lies che depënd scialdi da si atività tecnica, chësc fova l ARCL, che ie l Amateur Radio Club Ladinia, che se cruzia de, a dì, ne sé, dijon, ëi fej Funken, y che ëi adrova n lingaz tan tecnich, ulache l mancia po vester propi n pue' lessich ladin, y i jëuni Crëusc Blancia dijova che ëi nsënia aposta ju i cumëmbri a adurvé lessich tecnich tudësch, a na maniera che te n'emergënza se ntënden cun la provinzia. Y ce che ie nteressant, nsoma, la posizion che n cumëmber à tla lia, sce n ie tl cunsëi oder n presidënt, pona nfluenzen scialdi plu dassënn ce lingaz che vën adurvà che sce n ie mé n cumëmber a cajo oder che vën uni tant, y chël ie nce mo da dì. Chësc fova un di ponc che, per chël che son n pue' dal tema, che me sà a mi una dla scuviertes plu nteressantes. L ie nscila che l ie truep jëuni y jëunes che rejona a cësa y cun cumpanies tudësch, y tla lia rejoni per gherdëina. Y chësc dijova bën duc i set reprejentanc y reprejentantes, che te uni lia ie chësc l cajo da n cumëmber. Ie é fat la ntervistes ebën cun chisc set reprejentanc y reprejentantes, sies d'ëi rejona de norma a cësa y cun cumpanies tudësch, cun mé ài rujenà gherdëina, y una talian, chëla à nce rujenà cun mé gherdëina, y ëi à nce dit canche ëi à scumencià tla lia se ài riesc ntendù, tlo vënl rujenà gherdëina y po se adaten. Nteressant ie che l ASTAT disc che de norma se adatea chi che rejona ladin a chël che rejona talian o tudësch, y tla lia iel da redëus. Alora almanco da chël che ie é nrescì. Pona l lingaz ntan la sentedes, tlo fovel dantaldut ladin. Trix, iló ie la presidënta, coche é bel dit à na posizion auta, chëla rejona per talian, perchël vëniel scialdi rujenà, o a n aut nivel rujenà scialdi talian, ma purempò, nce sce te chësta lies iel cumëmbri de cunsëi che ne rejona nia gherdëina, vën la discuscions de grupa for fates per ladin. Tl scrit iela nscila che la adurvanza dl ladin tol ju n mumënt, chësc à trëi rejons. Un ie sce tu es na purtenienza a na lia tët dla provinzia, ajache dijon ëi muessa po nce comuniché cun la lia tët y perchël tënden a scrì plu tudësch che talian. Lingac de formuleres dac dant, sce ie damande n cuntribut ne abineréi bonamënter nianca n formuler per ladin, purtruep. Y pona l terzo pont, y chël pëisa l plu, ie la melsegurëza, la capaziteies de scrì y loces tl lessich, che disc i cumëmbri che n se sënt nia segures y disc, iló ài scialdi plu giut, te adroves n vocabuler oder l aiut de zachei che ti cëla do y ti cumëda, y perchël per schivé fai scrivi per tudësch y talian. Nteressant fova che aldò de plu prufesciunela che na lia ie y plu che la adrova, n tol ca te na maniera cuscienta i doi trëi lingac, chël fova l cajo dla Nëus Jëuni Gherdëina y l Circolo Lia Mostra d'Ert, che sà avisa ciuldì che i tol ca can ciun lingaz y muda ju danter tudësch, talian y ladin. Danter, a scrì sun WhatsApp iel nscila, iló pëisa scialdi de plu la varianta ladin, chësc ie mé taià ora, la tabela ie longia, comunque tlo ladin ie chël che univa adurvà l plu, dantaldut da messajes ufiziei. Canche la va de cosses ufizieles, se proven a scrì ladin, nce trëi lingac, dijon l Parapendio Club, che ëi sà che i à cumëmbri che ne ntënd nia ladin, ëi pudëssa scrì mé per talian y tudësch, ma i scrij for te trëi lingac, no? Canche la va de messajes ufiziei, iel n pue' mpurtant mustré l ladin, scrì n bel ladin y scrì drët. Canche la va de messajes nia tan ufiziei o da pert de duc, nia dai cunselieres, iló scrij duc coche ëi rejona, iló tol ju n pue' l ladin. Dai protocoi iel nscila, nuef lies scrij per ladin, set ne scrijova, i rejona for prejënt, son dì, fova bele doi ani ca, ma a uni maniera, nuef scrijova o scrij per ladin. La rejon per scrì ladin ie ajache l ie l lingaz durante la senteda, per ne messëi nia ciancé, ma tlo iel nce da dì che n grum dijova che i scrij coche l vën rujenà, i ne sta nia for ala regules y mescëida nce ite talian y tudësch. Ajache l ie na tradizion che la lia scrij ladin, chël me à nce valguni dit. Ciuldì nia scrì ladin? Iló vel chël che é dit dant, melsegurëzes tl lingaz scrit, nce la trasparënza y ufizialità, canche n muessa dé ju ala Provinzia o ala lia tët l protocol. L depënd a uni maniera dal scrivan, la scrivana, l fova nce tei che, dijon, mé n ann, iló che l scrijova per tudësch. Ma nteressant iel che, dijon, a tëmp lonch iel mé stat mudazions dal talian y tudësch al ladin y nia da redëus. Chël uel dì, per ejëmpl i Helios, la Jungschar, l Cor di Jëuni Urtijëi, che ie ntëur i ani 90, 2000, à mudà dal tudësch o dal talian, chël fova l'ARCL, à mudà dal talian tl ladin, y ie po restei sun chël y chësc à po trat inant nsci. Per fé retlam vëniel tëut ca l plu ladin, l depënd tlo dal'atività. L Trix, mé per fé n ejëmpl, lëura per la jënt da tlo, per la families, per i pitli, chëi fej lonc ora retlam per dantaldut o belau mé per ladin, y l'ARCL, é bele dit dant, Amateur Radio Club Ladinia, chëi tol belau mé ca l retlam sun si plata web oder sun media soziei, ajache i muessa plutosc si cuntat o si atività ie lieda a uni sort de persona sun dut l mond che fej l medemo, i se giamia ora sun bona tecniches de co fé na bona antena, y iló scriji per tudësch y nglëisc. Y tlo nteressant che per l prim iede vën pro la varianta nglëisc, ajache n uel se mustré, vester visibl a livel nternaziunel, y l vën dit, dantaldut ti media soziei, che l ie modern tò l nglëisc. Chësta ie pa cun n per. Trajan adum possen dì che duc chëi che à respundù ie dla minonga che si atività à n rodul tl mantenimënt dl lingaz, però mé te na maniera limiteda tla promozion linguistica, no? Dijon chi che ne savova dant nia ladin y ie ruvà pra na lia, chël fova dal Paraclub Gherdëina, Fotoclub Gherdëina, Cor di Jëuni Gherdëina, un o plu cumëmbri che à propi mparà tres la lia. Duc dij che sci, l ie na ucajion regulera per rujené ladin, y perchël segur la lia ie tlo per mantenì l lingaz, ma propi per miuré l ladin, sce n sà bele ladin, iló fova n pue' sci, no, vel' un dijova sci, vel' un no. Y pona ei damandà tan che i sciaza la prejënza dl ladin o dl vester ladin, se sentì na lia ladina tla lia, i messova dé n voto de nchin a 5, y pona iel ruvà ora l 4,5, perchël i motivova propi che i dijova che l ie na lia ladina, l ie si identità, l ie zeche che mancëssa, sce n rujenëssa nia plu ladin, l ie na tradizion, l ne fossa nia l medemo zënza ladin, i sciaza l ladin y nsci inant. Y per stlù ju, iel nscila che ladin ie l lingaz plu prejënt, y pudon aldidancuei rujené de n assoziazionism ladin, l à n rodul tl mantenimënt, ma la promozion dla cumpetënza dl ladin ie limiteda. Per chël che reverda la scola y la lies, iló ie tramedoi istituzions che profitea una dal'autra, da una na pert possen dì che la lies cumpensea dla puecia ëures de ladin a scola, y dal auter mumënt iel la scola che nsënia a scrì drët ladin, y perchël pudëssel vester, perchël iel segur nce che n scrij for plu y plu per ladin, nce tla lies, ajache n se sënt segures a scrì o rujené per ladin. Y cun chësc fini y rengrazie, sce l ie mo dumandes, possi sté a vosta despusizion. Ok, sci, bona sëira nce da mi pert. Mi inuem ie Milena Comploi y dan presciapuech n mëns ei stlut ju mi stude de scienzes dla furmazion primera. Y perchël sons ncuei a prejenté mi tesa de laurea magistrela, ulache la jiva propi nce de ladin y che à inuem Ladin viv: la scola coche promotëura linguistica y ulache la va propi de chësc rodul tl cuntest scolastich per ladin. Nce sce l ladin, coche rujeneda de mendranza, coche savon, à arjont na scunanza giuridica y n ancuraje istituzionel y possa nce dal pont de ududa soziolinguistich unì cunscidrà coche rujeneda vitela, vëniel da gran pert dla junanza mo udù y perzepì coche rujeneda da zacan, de puech utl y dalonc dala realtà moderna. Y mplu ie l ladin, coche on ënghe bele udù dala dissertazion da dant, te ciamps moderns y spezifics mo puech elaburà. Y sun chësta basa me éi dedicà, o me é te mi nrescida dedicà ala dumanda coche la junanza perzepësc y valutea l ladin, ciun fatores che nfluenzea do si minonga la motivazion a l mparé y ciun aspec che fej do si minonga ora n nseniamënt ladin atratif, azessibl y modern. N particuler vëniel perchël analisà l rodul che la scola tol ite te chësta discuscion y a ciuna maniera che la possa cuntribuì a promuever chësta motivazion a mparé l ladin y l'adurvanza ativa. Y da chësc ie ënghe la mi dumanda de nrescida: ciun fatores nfluenzea pa la motivazion de sculeies y sculées tla scola auta a mparé n lingaz de mendranza y ciuna mplicazions porta pa chësc per n nseniamënt ladin modern, atratif y azessibl? Y tlo iel propi l travert de abiné ora cunseguënzes cuncretes. Ganz n mumënt ulëssi ënghe rujené dl culegamënt danter teoria y pratica, acioche capiëis ënghe mpue do via. Per cie che reverda la teoria me éi dedicà a modiei teorics desfrënc, un n iede a chël dla planificazion linguistica dl linguist norvegesc Einar Haugen, udëis tlo, che à propi descrit i vares de co che na rujeneda possa unida planificheda, jan ite sun si forma, si funzion, si status y si corpus. Y dal'autra pert ons nce l linguist y soziolinguist tudësch Heinz Kloss, che à crià chësta matrize, dijon, ulache la va propi de capì sce na rujeneda bën svilupeda tol ite ciamps tematics desfrënc, che ie de livel for plu aut. Mplu éi ënghe tëut ca modiei de motivazion dl'acuisizion linguistica de autores desfrënc, ulache la va de capì sce la motivazions ie intrinseches o estrinseches. Avisa, sun chësta basa éi pona cuncià ite l ladin, la situazion soziolinguistica dl ladin, l rodul dla scola, y cie ie pa unì ora? L ie unì ora che l ladin possa unì cunscidrà coche na rujeneda de mendranza bën svilupeda, tres si prutezion leghela, si normazion scrita di singuli idioms, si prejënza tl ciamp istituzionel y si mplementazion te cuntesć desfrënc. Tl medemo tëmp se mostra propi chësc bujën de amplië y modernisé l lingaz te ciamps plu spezifics. Dal pont de ududa dla vitalità soziolinguistica possen dì che l ladin ie propi veramënter vitel, davia che l vën mo trasmetù da generazion a generazion y à na prejënza sterscia tres pruvedimënc de promozion. Y te duta chësta discuscion tol la scola ite n rodul dezisif, co dijon, n rodul zentrel de trasmiscion y legitimazion, ma nce de promozion linguistica. Per respuender a mi dumanda de nrescida éi tëut ca la metoda mescededa, che à inuem per nglëisc mixed methods, che culeghea la nrescida cuantitativa cun la nrescida cualitativa. La prima fasa éi fat tres na nrescida cuantitativa, éi lascià scrì ora cuestioneres digitei sun Google Forms. Y n segondo var éi pona fat tres doi ntervistes de grupa, ulache n pudova jì mpue de na maniera plu sota sun vel' argumënt y vel' aspet. Y dal sample, coche é dit dant, se tratovel de 47 sculeies y sculées dla doi scoles autes dla cuarta tlasses. Y tlo iel un n iede l Lizeum d'ert Cademia y dal'autra pert l Istitut Tecnich Economich Raetia. Y mé per ve fé capì, dala nrescida cuantitativa dl cuestioner à fat pea duta la 47 sculées y duc i 47 sculeies, ntan che per la nrescida cualitativa de chësta ntervistes se à metù a despusizion nuef sculeies y sculées. Y sambën daldò ie duc i dac unic culeziunei, nterpretei, analisei y metui a cunfront. Cie ie pa pona unì ora? Dijon, per cie che reverda mi nrescida o mi dumanda de nrescida ie na tendënza tlera, y chësc reverda sambën l nseniamënt n generel, nia mé chël ladin, chël uel dì che la sculées y i sculeies se mbincëssa n nseniamënt ladin plu modern, daujin a si realtà y a si vita pratica da uni di. Y tlo, dijon, ulëssi jì ite sun trëi aspec cuncrec, che fossa un n iede i temes atuei, moderns, urientei ai nteresc y ai bujëns di sculeies. L vën propi auzà ora chësc bujën y chësta mpurtanza de se dé ju cun cuntenut pratich y de utl per la vita da uni di, coche pudëis ënghe liejer dala declarazions di sculeies y dla sculées. Lasce n mumënt. Avisa. Pona vala ënghe de tré ite metodologies interatives, criatives y de variazion, integran elemënc de juech, strumënc digitei y lëures de grupa, ulache i sculeies y la sculées possa ënghe vester plu atives. Pudëis ënghe tlo liejer: Indem die Schüler mit Hilfe von Social Media, Musik und Projekten aus ihrem Alltag kreativ und digital mit der Sprache arbeiten. Und ich würde den Unterricht lustig gestalten, damit sich alle aktiv beteiligen können. Ora de chël vëniel propi sotrissà ënghe chësc bujën de adaté l nseniamënt ai liviei linguistics desfrënc, per ejëmpl tres la spartizions dla lezions danter sculeies y sculées nia ladines, nia ladins y ladines, ladins. Y ënghe chisc lëures de grupa danter duta doves, duc doi. Perchël n generel possun dì che la scola tol tlo propi ite n rodul dezisif, un n iede coche luech de prim cuntat cun la rujeneda per sculées nia ladines y sculeies nia ladins, ma nce coche istanza che à n nflus sun i atejamënc y la mutivazion dla rujeneda y l rendimënt scolastich. Y tlo sambën vala n iede dla urganisazion y dla struturazion dla lezions, ma nce dl rodul dl nseniant y dla nsenianta. Y dlongia dut chësc cuntest scolastich, coche on ënghe udù tla dissertazion de Valeria, vala propi de tré ite cuntesć extrascolastics. L vën cunsià de crië plu cuntesć extrascolastics, ulache l ladin vën adurvà te na maniera naturela, spontana y ativa, coche per ejëmpl cafés de rujeneda, cursc, workshop o avenimënc criatifs. Tlo, n mumënt, trëi declarazions de sculées y sculeies. Ie fajëssi n atelier che va a fé sport o uni sort de roba, n di vai cun i schi, n di cun la roda, y iló vëniel tresora rujenà per ladin, y tres l sport o tres fé l'ativiteies vëniel nsenià ladin. Po na sculea nia ladina à per ejëmpl ënghe dit: Wenn man in Brixen oder in Bozen Kurse unbieten tat, von wegen mit der ladinischen Sprache, Abendkurse oder ein Workshop, hell kannt dann mehr Leit dazu bringen, dass sie sich das amol unhearn. N'autra: I tat kreative Sprachcafés, coche tla bibliotech per ejëmpl, Workshops, Kurse oder Events machen, zum Beispiel Malkurs, Videocutting oder wie man sich korrekt in die Berge verhaltet. Waret man so a Jugendorganisation, miasset man a ausschreiben, jeder ist willkommen, a de, de net Ladinisch kennen. Hem woasch, hem schaugen se auf mi. Perchël propi nia mé tò ite la populazion da tlo, ma nce la populazion nia ladina. Pona lasci mo trëi autri resultac, dijon, da s'antroven: Und dann kannsch a wian ungeben, weil du no a andre Sproche woasch, de halt net so viel verbreitet isch. Y tlo ulovi propi mo ve, dijon, mëter a cuer o ve fé capì che l ie propi chësta desfrënzia danter l valor simbolich dl ladin y l valor pratich dl ladin, che uel dì che, dijon, la partezipantes ladines y i partezipanc ladins à propi auzà ora che per ëi ie l ladin mpurtant ajache l ie pert de si identità, ma nce ajache per ëi à l ladin n valor pratich, n valor funzionel tla vita da uni di. Y sambën per la sculées y i sculeies nia ladines, nia ladins ie l ladin mé lià a n valor simbolich. Ëi dij y ëiles dij che l ie bel che l vën mo trat inant l ladin, che l vën mo nsenià y dut, ma per ëi ne n'à chësc dantaldut te si daunì y nce tl raion extra ladin degun valor. Y perchël iel propi mo n iede mpurtant nce pruvé a tré ite la populazion nia ladina. Sci, n cunclujion desmostra nsci mi nrescida che l ladin mantën na gran mpurtanza coche elemënt de identità y cultura, ma che si mantenimënt tl daunì ie propi lià a chësc adatamënt ala realtà moderna y da na majera ntegrazion tla vita da uni di dla junanza. La scola à tlo n rodul dezisif, un n iede, coche dit, coche promotëura linguistica, ma l ladin messëssa unì ntegrà te na maniera plu sterscia tl curriculum, per ejëmpl tres l sistem CLIL o ativiteies interdisciplineres. Tl ciamp dl material didatich dassëssel unì laurà sun cuntenuc plu, dijon, azessibl, modern y cool. Y i nsenianc y la nseniantes dassëssa propi adurvé l ladin te cuntenuc plu cumplesc y spezifics y nia avëi tëma de purté ite argumënc moderns y atuei. Y mplu dassëssa sambën tla comunicazion te scola y nce te chëla esterna unì adurvà l ladin te na maniera sistematica, acioche l ne vënie nia mé udù coche materia scolastica, ma nce coche pert dla comunicazion da uni di. Y n ultima reverda n aspet assé mpurtant sambën l lëur de sensibilisazion, valorisazion y cusciënza linguistica coche rujeneda de mendranza, y ulache n dassëssa ënghe tò ite duta la families y duta la sozietà. Y coche bele dit dant, sce bën che la scola ebe n rodul zentrel, ne tleca si sëul cuntribut nia, l ie propi de bujën de sustenì l'adurvanza dl ladin nce dedora dal cuntest scolastich y de l viver y de l renfurzé tla vita da uni di tres media, ativiteies dl tëmp liede, la partezipazion cun lies y urganisazions, l aumënt de si prejënza visiva y nsci inant. Y cun chësc ulëssi stlù ju mi prejentazion. De gra. Bona sëira nce da mi pert. Son cuntënt che posse ve cunté mpue de zeche de mi dissertazion, chësc ie mpue plu giut ca, bele trëi ani ca, che l'é prejenteda a Dispruch cun l titul Nterferënzes lessicheles y mprësć moderns tl ladin, ulache ti é cialà ala fazion dl cuntat cun la rujenedes de cuntat sun l lessich dl ladin. Mé n curt i cuntenuc: ulësse pië via cun na pitla ntroduzion teorica, ulache cunteré mpue de zeche dl cuntat danter la rujenedes, la rejons y motivazions dl mprëst. Y pona jirala bele inant cun la tueda, l urientamënt dl lëur, la fundamënta che foss i dac, la metoda, puscibelteies y limitazions de chësta maniera de lauré y ala fin l'evaluazion cun vel' ejëmpl. L cuntat danter rujenedes ie la majera rejon esterna per l mudamënt linguistich. Dantaldut sce la cumpetënzes linguistiches ie asimetriches, chël uel dì sce son plu segur te una na rujeneda che te n'autra, me judi ora tulan ca paroles dl'autra rujeneda ulache me sënte plu segur, y chësc porta pro a n aumënt dla nterferënzes. Te sozieteies bilingueles, iló vën la medema nterferënzes y i medemi mprësć dant plu suvënz y tëuc ca da de plu persones, ajache on mpo mé n'unica rujeneda de cuntat, y chësc porta pona pro a mudazions linguistiches che resta plu saurì nce tl daunì. Dal'autra ons sozieteies plurilingueles coche chëla ladina, ulache udon na cuncurënza danter la rujenedes de cuntat, chësc cunescions, rati, duc, che datrai ne san nia sce tò ca la verscion tudëscia o chëla taliana, y chësc porta pona pro che una na varianta se stënta de plu a se bater tres te na sozietà bilinguela. L mprëst à de norma plu rejons: loces lessicheles, semantiches o stilistiches ie la majera rejon, tlo ie l mprëst na reazion sun nuviteies extralinguistiches coche inuvazions, coche nvenzions, ntraunides nternaziuneles, y tlo pea via l'economia linguistica, chël uel dì che per na persona che sà de plu rujenedes iel l mënder sforz tò ca la paroles che ie bele te n'autra rujeneda che se nventé de nueva paroles tl ladin, per ejëmpl. Do chësta loces lessicheles iel dantaldut l prestige de na rujeneda che porta pro a plu o manco mprësć, chësc udons dantaldut dal nglëisc al mumënt. L lessich ie nscila n spiedl dla situazion culturela, politica, ambientela y economica dla cumenanza linguistica. L travert de chësta dissertazion, de chësta tesa de laurea, fova chël de giaté a na maniera cuantitativa la nterferënzes lessicheles y mprësć moderns sun la basa de n corpus metù adum de articuli dla Usc di Ladins. Tole for ca la doi paroles nterferënzes lessicheles y mprësć, ajache l ne n'ie nia saurì dì tl prejënt, sën al mumënt, sce chësta parola ie mé na parola che vën tëuta ca uni tant dai scritëures y dala scritëures dla Usc di Ladins y po se n vala inò, o sce chësta parola resta n mprëst tl sistem ladin nce tl daunì. N corpus, chël ie na cumpëida scialdi granda digitela de paroles, n chësc cajo de paroles tëutes ca dala Usc di Ladins. Mpurtant da dì ie che l urientamënt de chësc lëur fova mé sincronich y descritif, nia normatif o per giudiché chësta tendënzes. Y la leteratura scientifica ie tlo a una che l mprëst ne n'ie nia n sëni che na rujeneda va do ju, ma l ie n mudamënt normal, nia da pudëi schivé, che suzed te duta la rujenedes dl mond, chësc udons bele sce ti cialon al lessich storich dl ladin, che ie metù adum da truepa paroles da de plu rujenedes. L ie n adatamënt a na realtà che se muda tresora, coche on audì dant tla prejentazion de Milena. L ie n sëni dla vitalità de na rujeneda, mé na rujeneda morta ne se muda nia plu, y de gran mpurtanza per la sëuravivënza de na rujeneda, dantaldut na rujeneda de mendranza. N muessa pudëi tò ca chësta rujeneda per rujené dla cosses che suzed al mumënt, sce no se stënten de plu a la tò ca. De dezëmber dl 21 ei scumencià cun la furmazion dl corpus. De gra mo n iede al team dla Usc di Ladins, che é pudù jì ti archifs y ciarië ju plu de 100 gigabytes de dac dal 2008 nchin al 2021. L 2008 ie l ann ulache l'archiviazion digitela dl archif dla Usc di Ladins à metù man, nchin de dezëmber dl 2021. Tlo fovel articuli de format Word, comunicac stampa te d'autra rujenedes y fotografies. Relevant de dut chësc fova ala fin 5700 articuli per gherdëina che é mudà tl format TXT per pudëi mëter adum mi corpus de 3,4 milions token y 56.000 types. Token, chël ie uni parola singula che vën adurveda dala zaita, y types mé la paroles defrëntes, la formes de paroles defrëntes che vën tëutes ca dala zaita. Per ejëmpl, sce La Usc tol ca te chisc 13 ani 200 iedesc la parola dissertazion, po fossa chësc 200 token, ma mé un n type. Per giaté la nueva paroles dla Usc di Ladins che ne fej mo nia pert dl sistem linguistich ladin ei paredlà chësta lista cun la 18.000 paroles dl dizioner ladin plu atuel, cun chël ladin de Gherdëina-talian dl 2014. Per les giaté ei tëut ca na metoda dla linguistica cumparativa y calculà ora la destanza Levenshtein, che ie n algoritm per calculé la ujinanza formela danter secuënzes de sënies, n chësc cajo de pustoms. Tlo vala dl numer minim de simbui che muessa unì juntei, tëuc demez o mudei ora a na maniera che doi secuënzes de sënies sibe identiches. Tulon per ejëmpl ca la parola nglëija under, chësta vën tëuta ca plu suvënz dala Usc di Ladins, per ejëmpl la Under 14 tl hockey, mé per fé n ejëmpl. Chësta à na destanza Levenshtein da un ala paroles ladines bunder, tunder y uder. Nscila ei pudù bel snel scarté 9000 paroles identiches danter la Usc di Ladins y chëles dl dizioner, nce cun l pericul de pierder omonims, chël uel dì de nueva paroles che à la medema forma de paroles ladines che ie bele, o nce paroles furestes ciancedes se nuzan de paroles ladines, Lehnübersetzungen per tudësch, che ti dijon. I 47.000 types che ie restei, iló sons pona jit tres duta la lista. Nia da cunscidré fova formes ladines declinedes o coniughedes, savon che tl dizioner ons per ejëmpl l infinitif di verbs y nia uni forma verbela, la formes defrëntes verbeles, chëles ei pudù lascé demez, y nce i fai de batuda. Ulache l ëssa pona pudù vester n mprëst o na nterferënza lessichela, ti ei cialà al cuntest d'adurvanza, ti ei cialà ala frases ladines dla Usc di Ladins, coche i scritëures y la scritëures à tëut ca, adurvà chësta parola, y chël fova scialdi mpurtant. Cialon per ejëmpl ala parola new, chësta ie 216 iedesc te chësc corpus, 179 iedesc ons la parola, l inuem de zità New York, chësc ne ie sambën nia n mprëst. Pona ons 23 iedesc d'autri inuemes de ziteies, de grupes musicheles y nsci inant, y pona resta 14 paroles, y iló fovela pona nteressanta per mi nrescida. Tlo ons per ejëmpl new entry tl HC Gherdëina, new media, new school o good news, y chësc ie pona la nterferënzes y i mprësć dal nglëisc n chësc cajo. Puscibleteies de chësta maniera de lauré fova che gran corpora de zaites ie perdrët la fundamënta ideela per ti jì do ala variazion lessichela atuela, l cuntat danter rujenedes y strategies dl mprëst. Ciuldì? Zaites cuer truep ciamps dla vita da uni di, les vën scrites per uni sort d'ucajions y de letëures y à n liam scialdi sterch cun l'atualità. Nscila ne basta l lessich ladin nia for per descrì dut chësc, y chësc porta pro a inuvazion linguistica. L lingaz dla zaita, nce chësc ie mpurtant a dì, ne ie nia mé n spiedl dla tendënzes atueles, ma tl medem mumënt nce si multiplicadëur. Sce i letëures y sce la letëures liej for inò la medema paroles, dant o do tulerai ca chësta paroles. Limitazions de chësta maniera de lauré: l lingaz jurnalistich ie sambën mé un n register linguistich, o tl cajo dla Usc mënch mé manieres de dì o de scrì de puecia scritëures y puec scritëures. Nscila ne ons nia resultac che vela n general per duta la rujeneda ladina, y tl prejënt ne pon nia fé prognoses sce chësta paroles d'ucajion fajerà n di o l auter pert dl lessich ladin o nia, chël sarà permò da udëi n retrospetiva y paredlan diacronicamënter. Śën ruvons ala evaluazion. De chisc 56.498 types ons 3339 mprësć o nterferënzes, paroles nueves ladines che ne fej nia o mo nia pert dl dizioner ladin. Chël fossa belau l 6 percënt de duta la paroles defrëntes tëutes ca dala Usc di Ladins, Ma sce n fej la soma de chësta paroles, po cëla la ora n pue' autramënter, pona resta de 3,4 milion paroles singules n dut 1298 mprësć o nterferënzes, n pue' plu de mez n percënt. Chësc se pon pona categorisé aldò de lingaz de cuntat, la categoria gramatichela y l ciamp tematich. Chësta ie na categorisazion sogetiva, ma la gran cuantità di dac nes permët de mustré su la tendënzes atueles de mprësć tl ladin de Gherdëina. Sce ti cialon al lingaz de cuntat, po cëla la ora nscila. Tlo ie da dì danora che la pruvenienza de na parola ne ie nia for tlera. Ne savon per ejëmpl nia for ce viac che na parola à fat tres d'autra rujenedes de trasmiscion, per ejëmpl na parola nglëija, sce chësta vën pona sëurantëuta dal tudësch. L medemo vel per internazionalisms, chël ie paroles che vën adurvedes te feter uni rujeneda dl mond, ënghe iló ne iel nia for saurì dì ciuna che ie la rujeneda de pruvenienza. Iló jissela pona de crì carateristiches linguistiches per pudëi dì: bonamënter ie la unida sëurantëuta dal tudësch o dal talian. Udon che feter belau mesa la paroles ie unides sëurantëutes dal talian. Chësc vën favorisà tres la semienza linguistica, la paroles talianes ie bëndebò de medemi sonns a chëles ladines, nscila ne fejen nia na gran fadia a les sëurantò tl sistem linguistich ladin. Zeche che me ësse nia aspità dan pië via cun chësta nrescida ie che la dominanza mundiela dl nglëisc stica monce l cuntat scialdi plu strënt cun l tudësch tl Südtirol, tla Ladinia dl Südtirol: l 27% dla paroles ie unides sëurantëutes dal nglëisc. Chësc taca zënzauter adum cun i ciamps tematics de chëi che La Usc di Ladins scrij, per ejëmpl sport y nuviteies internazioneles. Uni cuinta parola ie na parola tudëscia y pona restel mo 7% paroles furestes d'autra rujenedes, manieres de dì latines, per ejëmpl, y nsci inant. La majera pert ie sostantifs, pona ons 10% de agetifs, pona ons 7% mescedoz danter manieres de dì, colocazions, onomatopoetica y fraseologisms, tlo é cialà de mëter adum n pue' na categoria ulache posse cuncé ite n pue' plu paroles, y ala fin verbs, 5%. Chësta sudivijion curespuend bëndebò a chël che vën descrit tla leteratura scientifica. L ie ënghe tler che i verbs ie sun l ultimo post, ajache sëurantò n verb da n'autra rujeneda uel dì l cuncé ite tl schema verbel dl ladin. Chël ne ie sambën nia tan saurì coche sëurantò n sostantif per zeche de nuef, chël pon zënzauter cuncé ite te na frasa ladina zënza problems. Mo i majeri ciamps tematics: manieres de dì fej ora l 15%, ad multos annos, c'est la vie, uni sort de manieres de dì, pona ons istituzions, politica, economia, l 12% di types, 387 types, sport 11%, ert y cultura 9%, tecnica 7% y mo d'autra categories sota i 7%. Udon che l ie truepa categories da chëles che chësta paroles ie unides sëurantëutes. Y cun chësc ruvons bele ai ejëmpli. Ulësse scumencé cun strategies y tendënzes al scumenciamënt dla ntegrazion dl mprëst, sce na parola fulestiera ie unida sëurantëuta da permò y vën adurveda mo dinrer, cialen de garantì che i letëures y che la letëures ntënde chësta parola. Y chësc fejen juntan traduzions y cumentares, coche per ejëmpl mëter a jì n bike day, n di dla roda. N pert vëniel monce spiegà la pronunzia, per ejëmpl smile, dit smile, scrit un a un nscila tla Usc di Ladins. O ënghe nteressant che n pert vën spiegà n mprëst de na rujeneda cun si traduzion te n'autra rujeneda, scebën che tramedoi formes ne fej nia pert dl lessich ladin. Per ejëmpl na spaccata, n split, coche n dij, o la gran fola damanda l bis, la Zugob. On strategies defrëntes per sëurantò l mprëst: pudon la lascé plu originela coche la ie tla rujeneda de pruvenienza o cialon de la cuncé ite miec tl sistem linguistich ladin y fé che la ie plu ladina. Per ejëmpl l tatuer, lascian demez la dopla, l t, o l tatuadëur, ciancià defin. Transgender o transgënder, l supervisor, l supervisëur, mé ciancià la segonda pert dla parola, o pona l sëuravisëur, ciancià tramedoi pertes dla parola, lunch pachet o pachet lunch, ënghe blòt. Y ala fin monce l inuem dla zità, dant New York, New York fossel tlo, y l Gran Mëil. Coche spiegà dant, te sozieteies plurilinguales ons uni tant la cuncurënza danter la rujenedes de cuntat, chësc vel n pert monce per paroles che ie bele unides sëurantëutes y fej bele pert dl dizioner ladin, che n tol mpo mo ca la parola dl'autra rujeneda. Per ejëmpl tl dizioner iel scrit duscia, ma tla Usc vën scrit doccia. Śën mo mudamënc fonetics a sëurantò chësta paroles fulestieres. Chësta ie na tendënza dl mudamënt linguistich, n uel scemplifiché la rujeneda aumentan si trasparënza y regularità, chësc fejen schivan iregulariteies, y sëurantulan regules esistëntes per furmé a maniera analoga per formes linguistiches che on bele tl ladin. Scumencion cun la mudificazion di vocai. L vocal O devënta U sce la cadënza toma sun n auter vocal, che sce no dons nia mët, chësc pitl titul tlo: mudificazion, ma nce te agonism, anuté o monce doi iedesc, urmonel. L vocal E vën arbassà sun Ë sce la cadënza toma sun chësc vocal: l'adolescenza devënta l'adolescënza, alestimënt, l surbët. A danter cunsonanc devënta E sce la cadënza toma lessù: la biennale devënta la biennela, l micropalo l micropel o ezezionel. L vocal O devënta n pert realisà coche l diftongh ËU: virtuëus, ariëus o l defibrilladëur. Per stlù ju mo velguna mudificazion di cunsonanc: i cunsonanc G y Z devënta J: videomessaje, virtuosità, l rijot mpede l risotto. Y n'autra tendënza che cunescion, rati, duc, chëla ie la cumbinazion di cunsonanc CL, che vën suvënz realiseda coche TL: cësa tlima, tlic sul computer o etlatant. Cun chësc ulëssi stlù ju chësta pitla prejentazion y de gra che ëis scutà su. Ie ulësse damandé, es'a tu ënghe analisà i calchi? Nëus dijon jì ite sun n tema, auf ein Thema eingehen, no? Sci. Tlo fossa po avisa chësc che é dit dant, chëstes zirca 9000 paroles identiches che n'é nia tëut ca te mi nrescida, y tlo ie chëstes paroles furestes ciancedes su nuzan de paroles ladines. A chëstes paroles ne ti éi nia cialà, ti é plu cialà ala formes ladines che ne ie mo nia tl dizioner, nscila ie chëstes paroles tumedes ora. Sce no fossel de plu. Tlo ie damandësse, ëssen da paredlé la interferënzes danter l scrit, chël ie sën scrit, y l rujenà. Also, chël ie sën, fossa bën pu na gran defrënzia. Sci. Tò ca, dijon, intervistes nscila y udëi la interferënzes iló. Chësta fossa segur ënghe una dla limitazions, che n stënta de plu a tò ca chësta paroles che n aud uni di tl rujené da uni di, nce tl scrit, perché sce n tulëssa ca dac de audios sun WhatsApp, dl rujené da uni di, metëssa adum n corpus iló, pona cialëssela ora mo n iede autramënter, perché chisc ie scric tla Usc di Ladins. De gra. Na bela bona sëira ënghe da mi pert, de gra che posse vester tlo y rujené de mi tematica. É stlut ju de merz tla Università Liedia de Bulsan cun chësc lëur: New Speakers tla rujenedes de mendranza rumanc y ladin. I granc che mpera gherdëina y vallader, y pona é fat n cunfront. Chësc ie n viac, nce de scrì chësc lëur, per mé n viac danter truepa rujenedes, rujenan tudësch tla intervistes, talian, Schweizerdeutsch, dialet tlo dl Südtirol, n pue' de vallader nce de lavia y gherdëina, nsci sarà ënghe chësta prejentazion. Scumencion cun na ciërcia, dan pona jì n pue' tla teoria per pudëi capì cie che uel pa dì chisc cumentars. Es ist ein Hobby, das ich frei gewählt habe. Noi due abbiamo deciso di fare il corso per integrarci bene. Das ist mutig, es ist innovativ und inspirierend. A me non mi aiutano i figli, nel senso, loro ridono. Chëstes ie dut frases che ie é audì te mi intervistes, y mi dumanda prinzipela fova: cun ciuna motivazion mpera pa persones grandes, persones chersciudes, na rujeneda de mendranza. Y per stlù ite mi tematica ti é cialà al gherdëina, tlo da nëus, y nce lavia a n idiom rumanc, y chël fossa l valader. L cuntenut: ti cialon n iede, cie uel pa dì la parola new speakers, iust n mumënt ala teoria, pona ti cialon al ladin y al rumanc. Pona me é fat la dumanda, ciun cursc de rujeneda iel pa perdrët, al mumënt status quo, canche é scrit chësc lëur fovel l 2025. Ti cialon ai dac, ala metodologia che ie é adurvà, pona ai resultac, sibe di questionnaires, ie é fat questionnaires online per scrit, y nce ntervistes a usc. Y ti cialon ala motivazions singules dla persones che mpera chësta rujenedes y a na cuntlujion ala fin. New speakers, cie uel pa chësc perdrët dì? Ie me é tëut ca n zitat per nglëisc: individuals with little or no home or community exposure. Chël che ie mpurtant, che l sibe persones che ie chersciudes su a cësa y te na cumenanza ulache l univa nia rujenà chësta rujeneda. Bonamënter cunescëis vo duc na persona che à mparà ladin man man plu tert te si vita y cun chëla che n po sën rujené, per ejëmpl, gherdëina. Y chëla ie na esperienza che nce ie é fat y che me savova scialdi nteressanta, propi as adult language learners, mparé da granc na rujeneda, che ti dà pona a chësta persones n azes a tel sferes nueves dla sozietà, dla cultura y nce dla economia. Y te chësc cajo ie la cumpetënzes linguistiches suvënz d'autres, y ne à nia da nfé cun l terminus new speakers. Plu che auter iel nce nteressant ti cialé ala parola nativeness, cie uel pa chësc perdrët dì vester dla rujeneda dl'oma de na cërta rujeneda. Percie l ie na realtà plurela y l ie scialdi grant chësta tematica, n rejona nce de n continuum de esperienzes. Y coche udon tlo: Für Ladinisch als Zweit- und Fremdsprache besteht Forschungsbedarf, nscila l zitat ora de Ruth Videsott, Paul Videsott y Jan Casalicchio dl 2020, che uel dì che chësc ie propi nce na tematica scialdi atuela, cun nueva nrescides, dl 2025 iel unida publicheda n articul cualitatif de Videsott y Mangutsch, y pona nce dl 2024 lavia tla Svizra. Ladin y rumanc, truepa cosses savëis bonamënter bele tlo da nëus. Dai ladins vëniel dit che son zirca 32.000 persones che rejona chësta rujeneda, y lavia ti Grijons pudon dì mo tant, 60.000. Y é me crì ora per chësta nrescida gherdëina y valader, lavia ti Grijons. Nce ajache l ie na situazion che pudon cunfrunté. Sibe da nëus che nce lavia tla Engiadina, ulache l vën rujenà valader, iel n gran setor dl turism, sambënzënza à chësc nce da nfé cun l marcià dla imobilies, l ie jënt che se n va ora dla valedes, l ie jënt che vën a sté tla valedes y che ne cunësc mo nia la rujeneda che vën rujeneda iló, y perchël iel propi caraterisà nce da truepa rujenedes. Na cherta per ti cialé n pue, tlo a brum ncertlà ite Gherdëina, ulà ie pa l'Engiadina, tla pert di Grijons, propi nce daujin al cunfin, ulache l ie scrit l numer 2. Engiadina, iló rejonen valader. Ciun cursc de rujeneda iel pa? Ie ti é mpo cialà ala situazion di cursc che l ie sibe per gherdëina che nce per valader, chi pieta pa perdrët chisc cursc? Y tlo ulëssi nce de cuer rengrazië al Istitut Ladin Micurá de Rü, la Union di Ladins de Gherdëina, nce la Volkshochschule Südtirol, che me à judà inant nce cun i dac. Y pona sambën per valader la Lia Rumantscha, Volkshochschule Zürich, la Università de Turitg y la Klubschule Migros, che pieta ënghe chisc cursc. L ie formac defrënc y ulëssi mé n curt auzé ora doi cosses da chësta tabela, che da nëus ne iel n curs nia che ie bën per valader y che l ie, coche ëi ti dij, Ferienkurse, n curs ntensif, che va propi duta n'ena, ulache la jënt se anconta n'ena te n post, dorm nce iló y fej n'ena di per di cursc de rumanc. Chël ne ie da nëus nia, l ie cursc che va ena per ena, o tel cursc n pue plu privac, sche da dì Schnupperkurse, n pue da giaté na cërcia de ladin, ma l ne ie nia chësta ena al mumënt dl 2025. Per tramedoi rujenedes iel cursc sun l luech, pona nce online o te chësta metoda hybrid. Y i liviei, chël ie ënghe nteressant da ti cialé, da nëus per gherdëina iel da un a doi, plu suvënz liejen per chëi che scumëncia o per chëi che sà bele n pue. Ntant lavia tla Engiadina iel da un a nuef. L ie scialdi deplù cursc che po sustenì inant chësc mparé valader. Ti cialon ai numeri, nce chësc fova propi scialdi, scialdi nteressant, i cursc de rujeneda dla Lia Rumantscha, tlo é giatà i dac dla Lia Rumantscha, la urganisazion tët lavia ti Grijons, scumencion dl ann 2018, 68 cursc te un n ann, cun partezipanc de 401. Pona jon man man inant, y donca crësc for, nchina che po dl 2021 ons arjont 140, che uel dì da presciapuech 70 sons sun l dopl de 140, y partezipanc sons a 761. Chësc vel per duc i idioms ló via. Ëi à nce cinch idioms coche nëus, y te chësc cajo iel nce l idiom rumantsch grischun, coche da nëus ladin standard, ie nce laite te chësta statistica. Daldò ne n'éi plu giatà dac di cursc, nce nia di partezipanc, ma l fova scrit che la resta fërm da 800 circa. L dà truep cursc online, nsci prova ëi n pue' a argumenté cie che ie la rejon perchël che la crësc. Y tla zaita à Nicolo Bass scrit chësta dumanda: Exista actualmaing ün boom d'imprender rumantsch? Chël uel dì: iel pa al mumënt n tel boom de mparé rumanc? Ti cialon ai numeri tlo da nëus per fé n cunfront, ne fova nia tan saurì a giaté adum duc i dac, y mo n iede n rengraziamënt a dutes y duc che m'à judà a culeziuné chisc dac. Y prove a giaté n pue' na tendënza. Povester pudessan dì te chëi ani ulache fova nce l Covid fova de plu cursc, 8, 9 al ann, 15 al ann, 14 al ann. Y te chësc cajo iel i cursc che vën pitei dal Istitut Ladin Micurá de Rü, dala Union di Ladins de Gherdëina, nce dala Volkshochschule Südtirol. Y sambën te chësc cajo iel mé i cursc per gherdëina, nia de duc i idioms, y perchël ie i numeri nce scialdi plu basc. Co éi pa ie fat a culeziuné mi dac? Ie é fat doi stredes: una na streda fova chëla online cun n questionnaire y l'autra streda ntervistes a usc. Per strënjer ite mi dac éi ntervistà la persones for mé de una na tlas de n curs de rujeneda, che uel dì l questionnaire online à mé giatà una na tlas dl curs valader y una na tlas dl curs de gherdëina, che fova pona 16 o 17 persones. Iló se tratovela de cosses soziodemografiches, dla rujenedes che ëi rejona, dl input dla rujeneda. Ntant la ntervistes a usc, iló éi ntervistà for sies persones, sies per gherdëina y sies per la rujeneda valader, y iló ons rujenà dantaldut dla motivazion. Ma pona nce ciun fova pa si prim cuntat cun la rujeneda, can adrovi pa la rujeneda y co ie pa n generel chësc pruzes de mparé. Tlo udons pona nce propi chisc doi cursc che ie é pudù usservé. Son propi nce stat iló sun l luech y é pudù viver pea chësta atmosfera dl curs, che fova scialdi scialdi nteressant. Sibe tlo tl Istitut Ladin che nce dala Lia Rumantscha a Scuol. La gran desfrënza, coche bele dit dant, per gherdëina fova l curs un n iede al'ena, for un n termin, ot iedesc. Ntant a valader fovel n'ena intensiva, l fova dal 21 al 25. Percie pa crì ora chësc? L fova dantaldut na rejon pratica, nsci é ie pudù jì via tla Svizra y vester iló per chësta ena. L ne fossa scenó nia stat puscibl de jì via y ca uni ena. L'ëures pon fé n cunfront, l ie 16 y 16,5, belau medemo, nveze i cosć ie autramënter, chël à nce da n fé n pue' cun la realtà dla Svizra n generel. 100 euro tlo da nëus, 430 franken tla Svizra, sëuraprò messova la persones mo paië l viac y l sëuranuet. Resultac: iust n mumënt per cialé chi fej pa pea chisc cursc. Te tramedoi situazions iel plu ëiles che fej pea, dala età udons che te Gherdëina ie la persones n mumënt plu jëunes che tl curs de valader. Iló fovel truepa persones sëura i 60 ani, ntant tlo da nëus la majera grupa d'età fova dai 31 ai 45 ani. Da ulà vën pa chësta persones? La persones che fej l curs de gherdëina univa scialdi dala Talia, y set dl Trentino-Südtirol, nce ló via tla Svizra, for dl stat dla Svizra, y truepa persones univa da Turitg. Ulà viv pa chësta persones? Y chël ie na gran desfrënza: la persones che à fat l curs de valader ne vivova nia tl cianton di Grijons. Y chël ie propi na gran desfrënza, davia che la persones che à fat l curs de gherdëina, la majera pert vivova bën tlo te Gherdëina. Y chël ie sambën, chël muda pona nce la dumanda de motivazion. Pona ti éi mo cialà nce, tlo bën, ciun lëures che ëi fej, cie rujenedes che ëi rejona scenó bele, y tlo ulëssi mé pa auzé ora che udon te chësta doi risses dla tabela, la rujenedes che ëi rejona mo, lavia tl curs de vallader iel de plu rujenedes. Chël desmostra che chësta persones che à n generel n gran nteres per mparé rujenedes. Ulà vën pa l input dla rujeneda? Per chëi che fej l curs de gherdëina suzedel suvënz tl cuntest soziel, canche n rejona cun cumpanies o sun l post de lëur, ntant de vallader, nteressant, iel dantaldut canche n fej feries. Motivazions: ie ti é cialà a chësta set motivazions per desferenzië n pue cie che sburdla la persones a mparé chësta rujenedes. La motivazion integrativa desmostra sambën n gran liam cun l luech, ulëi se integré. La motivazion strumentela à n fin strumentel de n lëur, per ejëmpl. La motivazion intrinsica vën da dedite, ntant che la estrinsica vën da dedora. Po dal mo motivazions dla arpejon culturela oder avëi n cër fin, goal oriented, o nce co iel pa sën tla familia y da cumpanies, sce iel pa iló n sustëni o manco. Y sën unions a n valgun ejëmpli, ma propi cialé co à pa chësta persones respundù, ti cialon ala motivazion integrativa. Noi due abbiamo deciso di fare il corso per integrarci bene qua, nella valle, no? Per poter capire, per poter parlare con la gente. Y chël che ie l mpurtant é bele metù n pue a ghiel, chël che dassëssa vester n pue l focus de chësta frasa, l mpurtant ie rujené cun la jënt. Secondo noi, se arriviamo in un altro posto è necessario imparare la lingua di dove si abita. Ëi viv tlo y ulëssa mparé chësta rujeneda. Dass i mit die Freundinnen mitreden kann, sie reden untereinand lei Ladinisch, überhaupt net Deutsch und lei mit mir Deutsch. Nscila ie ladin propi mpurtant te chësc cuntest soziel. Y lavia ti Grijons, coche dit, de chëla persones che à fat l curs ne fova deguni che vivova te chël post, ma n valguni ova na Zweitwohnung, praticamënter na segonda abitazion tla Engiadina Bassa. Y pona éi damandà: Suchst du auch nach Möglichkeiten, wenn du hier bist, mit den Menschen zu reden? Gibt es das? Bis jetzt nicht. Chël uel dì che l nteres propi de rujené cun la cumenanza linguistica ne ie nia propi tan grant. La motivazion instrumentela sun l post de lëur per chëi che mpera gherdëina ie mpurtanta, coche udon tlo: Die ältere Generation, de red einfach Ladinisch, nor war schon schien, dass i's verstehen kann i's, aber i kann net reden. Per l lëur, per ejëmpl tlo Zahnarztassistentin, dij la persona ntervisteda, fossel mpurtant de l savëi. Ma dal'autra pert iel nce chëi che dij: no, ie ne l adrove nia. Non mi sono mai mossa nell'impararlo proprio seriamente perché nella mia attività non lo uso, quasi quasi dovresti imparare il cinese il giorno d'oggi o il coreano. Chël uel dì, chësc ie na persona che lëura tl turism, te chësc ciamp, y m'à dit che ladin ne va nia de bujën. Ntant tl curs de vallader iel defin nia mpurtant: definitiv kein Einfluss auf meinen Beruf. L fova persones, dutores y nscila inant che ne adrova propi defin nia chësta rujeneda. Y cie che ie ënghe nteressant, la motivazion strumentela, sce ti cialon a Gardner, che ti à cialà a chësta classificazion de motivazions, dijel ënghe: because other people will respect me more if I have knowledge of a foreign language. Chël uel dì, nia mé pudëi fé n cër lëur ie mpurtant per chësta motivazion, ma nce l respet de autra persones. Y Vallader lernen ie zeche che ti dà respet ala persones. Ëi m'à dit: Das ist mutig, es ist innovativ, es ist inspirierend. Ich glaube nicht, dass jetzt jemand von meinem Freundeskreis sagt, ah, das lerne ich auch, wofür auch? Ein bisschen aus der Komfortzone auszutreten und etwas Neues zu lernen, das nicht unbedingt nötig wäre. Ich glaube, es bedient sogar einen gewissen Narzissmus. Es sind ja sehr viele intellektuelle Leute, also das Kollektiv hier ist sehr intellektuell. Und die Leute, denen ist Bildung wichtig und das kannst du dir nicht erkaufen. Ich kann mir einen schönen Stuhl kaufen, ich kann mir ein schönes Auto kaufen, aber Rätoromanisch, das musst du lernen, egal wie viel Geld und wie viele Ferienhäuser du hier hast. L ie bëndebò tler, es ist nicht unbedingt nötig, chël uel dì la persones adurvëssa nia la cunescënza de chësc lingaz, ma ëi giata respet sce ëi se dà ju cun chësta rujeneda, ajache la jënt sà che l va de bujën de tëmp, bonamënter nce de scioldi, y n muessa propi se dé ju y ativamënter mparé chësc lingaz, y chël porta pona a n majer respet. Y l ie sambën valgun fatores che porta pro a chël svilup: l ie n cër luxus, nce sce penson ala region dla Engiadina, l ie na bela region, l ie n gran turism, l ie na cërta esclusività de chësta rujeneda, ajache l ie nia duc che la mpera. La motivazion intrinsica che vën da dedite ie sce chëi me disc: "Es ist ein Hobby, das ich frei gewählt habe, es ist ein persönlicher Spaß." Y tlo udons ënghe che l ne n'ie nia propi de bujën per se integré tla sozietà, ma l ie plu che auter zeche de bel, zeche che n fej ajache l ie propi n pue' n se tripé cun chësc lingaz. Y te Gherdëina ne fova chësc aspet nia tan mpurtant. Y coche ultimo ulovi mo mustré che l ie na gran desfrënzia nce dl sentimënt de purtenienza. Lavia ti Grijons, coche dit, iel i livei da 1 a 9, chël uel dì che l pruzes de pudëi fé chisc cursc ie scialdi, scialdi lonch, ie posse fé chëst ann l prim curs, dl 2027 possi fé l segondo, l terzo y nsci inant. Chësc ie persones che se anconta for inò, ie son stata a scola y é propi sentì che l ie chësta persones che se anconta, va via a se abracé y ie cuntëntes de se udëi inò. Y po m'à zachei dit: "Wie eine Familie. Ja, ja, es wird wie eine Familie, kann ich sagen. Es gibt Leute, die ich sogar seit 3 Jahren also wiedersehe. Ich habe vor 3 Jahren begonnen und das ist immer eine Freude, diese Leute wiederzusehen." Chëi à l medemo nteres y chësc ie nce mpurtant. Ntant tl curs de gherdëina m'à dit zachei, y tlo udons ënghe bel l gran cunfront familia-estranei: "Facendo questo corso, anche con estranei, io noto una scioltezza." L ie bën tlo mé tëut ca zeche de positif, "una scioltezza", che n ie boni de rujené, de mparé te chisc cursc zënza avëi tëma de rujené, propi per rujené cun jënt che n ne cunësc zënza nia. Y tlo vëijen propi che i cursc de vallader motivea la persones a fé propi ann per ann i medemi cursc y se ancunté for inò. Ciun ie pa mi fazit? Che l cheder ie bën debo' nteressant, de un viers ajache nëus on per gherdëina dantaldut la motivazion integrativa, la jënt ulëssa fé pert dla valeda, dl luech, rujené cun la jënt, rujené cun cumpanies y se integré tla valeda. Y per la persones che mpera vallader, te chisc cursc che ie é analisà, fova chël dl dut nia mpurtant. Ntant per ejëmpl la motivazion intrinsica fova plu stërscia per vallader, che la persones disc: chësc me sà bel, chësc vën da dedite ora, chësc ie mi hobby, chësc feji propi gën. L'arpejon culturela é ënghe analisà, va nce tan inant che la persones à propi n cër fin: ie ulësse ruvé tlo, per chël ulëssi la rujené bën. Chël fova ënghe nteressant per tramedoi rujenedes, ma l fossa sën massa giut sce rujenësse ënghe mo de chël. L sustëni dla familia y dla persones fova ënghe nteressant, n generel da vallader iló ai duc giatà cumentars scialdi positifs. Ntant che te Gherdëina fovel per ejëmpl suvënz la families, i mutons, ulache l'oma o l pere che mpera chësta rujeneda, che rij ora n pue' chësc nteres de si genitores de mparé chësta rujeneda, y ulache i disc: chësc ne adroves pu nia, chësc ie pu na tel pitla rujeneda de mendranza. Y chësc ne fej sambën nia bon ala motivazion de chëi che ulëssa pona mparé. Ciuna conclusions pudons'a tré ora de chësta analisa? La motivazion integrativa ie mpurtanta per chëi che mpera gherdëina, sambën sce cialon for ai cursc che ie é analisà. Tl vallader iel plu che auter na cumbinazion de motivazions defrëntes, dantaldut chëla intrinsica ie scialdi stërscia. Y tlo udons ënghe chësta cunotazions scialdi positives cun chësc raion, y tlo pon fé feries, l ie n cër luxus te chësta valedes. Mparé na rujeneda de mendranza ie zeche n pue' de estlusif, l ne n'ie nia che ie dije: sci, sën ie mpere franzëus o spanuel, chël mpera magari truepa persones, ma mparé na rujeneda de mendranza auza n pue' nce l prestige dl mparé. Pona iela na rujeneda naziunela, mpurtant ënghe che ëi disc "eine der vier Landessprachen", y nia per ejëmpl la cuarta, ajache ne n'ie nia la ultima, ma la ie una de chësta rujenedes naziuneles. Y ëi à truep cumpanies y truepa reazions positives. Chisc resultac nes mostra che l ie n prestige defrënt de chësta rujenedes. Y coche on udù, i cursc per gherdëina ie dantaldut, canche ove scrit chësc, per chisc doi livei, ntant per vallader iel trat n pue' plu n lonch chësc pruzes de mparé, ma n muessa ënghe dì, al mumënt chësc ie n tema scialdi atuel, l se muda propi truep, l resterà inant scialdi, scialdi nteressant per tramedoi realteies, co che l se sviluperà inant, ciuna sarà pa la dumanda, ciun sarà pa l program che la istituzions pieta a chëi che ulëssa mparé, co va pa inant chësc prestige dla rujenedes, y nce chësc sentimënt de identità y de purtenienza de chësta grupa de new speakers che ti va permez a na nueva rujeneda, na rujeneda de mendranza, y la tol pona nce ca te si vita da uni di. Y nsci rengrazi per vosta atenzion, sce l ie dumandes, gën. Sci. Voilà. Tu es dit che tlo da nëus fovel dantaldut la motivazion integrativa, ulache n se ntegrea tla sozietà. Es'a tu tlo udù plutosc na integrazion generica, che n uel vester boni de jì a pusté l café te ustaria, o plu persunela, a dì, ue n pue' bravé pra la nevicia, che sé ladin, o che ue bravé n pue' pra chëi cumpanies, uel dì na grupa plu stluta, o n general te ustaria o te butëiga o sci? Na bona dumanda, dijëssi tramedoi. L fova na situazion ulache é rujenà cun chësta sies persones, l fova na situazion ulache na persona fova te na familia laite, ulache duc rujenova cun ël pona ladin, y chël juda pona ënghe scialdi, sce n à propi persones de referimënt tla vita da uni di, ulache n po rujené cun truepa persones gherdëina, se prova la persona de plu. L fova nce n'autra situazion ulache l ie te na familia che l nëine rujenëssa ladin, y nce l uem de una che à fat l curs, ma che i ne rejona pona nia cun la persona ladin, y ëila nstëssa à però n pue' ulù mparé la rujeneda y ie jita de si bona, de si idea propi a fé l curs zënza la sburdla de chëi che la ëssa ntëurvia che sà bele ladin. Y l ie ënghe truepa respostes, coche i ulëssa demé pudëi rujené cun la jënt sun plaza. Nia mé propi cun cër cumpanies, ma ënghe propi cun la cumenanza, chëi che n anconta sun streda. A pusté zeche te n café o nsci, chëla ie ënghe na bona dumanda. Per ejëmpl é nce fat na ntervista, y é propi iló pudù cialé pro coche nëus on tramedoves apustà per ladin. Ma pona daldò, canche on giatà chësc café, iel unì rujenà ladin cun mé, ma tudësch cun l'autra persona. Y chëla ie po segur na situazion ulache n se stënta povester de plu nce a ulëi comuniché ala jënt: Ocio, ie ulësse rujené ladin cun vo. Y tlo me à ënghe valguni dit, per ejëmpl, l ie cërta butëighes pona, ulache la persona à dit a chëi che vënd verzura o nsci: ie ulësse rujené ladin te chësta butëiga, y canche n à stlarì n pue' chësc cuntest, pona ti plejel, sibe a chëi che vënd che nce a chëi che vën a cumpré, de pudëi dì: śën vën la interazion per gherdëina. Sci. Tant ie pa stata la motivazion de fé l ejam de trëi rujenedes, lëur? Te mi cajo propi mé un n iede. Ma ie muesse ënghe dì, l fova persones che te si ciamp de lëur ne n à nia de bujën de chësc zertificat. Ma l ie segur na motivazion ënghe scialdi mpurtanta, ulache sce n fej na analisa n pue' plu lergia, fossel da tò ite chësta cunscidrazion, ajache l ie n aspet bëndebò mpurtant ënghe per giaté cër lëures, cërta stieres ie propi liedes nce a chësc zertificat. Y te mi cajo la persones che é ntervistà fova per ejëmpl atives tl ciamp dl turism, ulache les ne adurvova nia propi chësc zertificat, o una ënghe te chësc cajo per lëur, per la motivazion strumentela de fé n cër lëur, ova bën dit che la ulëssa fé, per ejëmpl, lauré te na scolina, y iló ëssela de bujën chësc zertificat, ma la à tëma de se scrì ite, y perchël sarà chësc nia l obietif, dijon, ajache l ie mo massa dalonc. Ma per nrescides sun chësta tematica fossel scialdi nteressant propi ti cialé nce a chësc aspet. Ajache ënghe tla Svizra ne n iel nia propi zeche che n pudëssa cunfrunté cun chësc zertificat. Na bela sëira ënghe da mi pert, l'ultima, scialdi massa aria. Right? Voilà, faciamo questa. Ie é fat mi tesa de laurea sun l'analisa dl cuntenut de lëtres de viera, nia mé dl cuntenut, ma ënghe dla rujeneda che vën adurveda. Y chël ajache l fra de mi nëine, che n di fova mi ava, y pona ala dit che la ova abinà chësta lëtres, y a mi me sà scialdi nteressanta la storia, y pona é scumencià a liejer chësta lëtres, y po bele da riesc me sà che l fossa na tematica sun chëla che pudëssa scrì na tesa de laurea, nscila é messù mpo abiné na tematica che jiva pona bën per scrì via, per fé da maestra, ma l ie garatà zeche de bel. Y ulësse jì ite n curt sun la biografia, l se trata de Tone Senoner, che l ie de mi nona. Sun pona l cuntest storich te Gherdëina n pue', no, mé n pue', sambën dut coche l fova ilò danter la doi vieres, ntan l fascism. Pona la dumanda de nrescida che ie unida ora de chësc tlo, l'analisa dl cuntenut dla lëtres y pona dlongia l'analisa dla rujeneda, l'analisa linguistica. Y n curt mo l fazit, l daunì. Tone Senoner ie nasciù dl 1923 sun l luech da paur de Cësa Nueva sun Daunëi coche mut de Josef y Teres Senoner, y ël à bele da for laurà, ajache l ie unì su sun l luech da paur, vester tlo bën ju da pe, a lauré cun l bestiam, a sië d'instà y stram, sci, plu dut ntëur. Y ël ie unì alfabetisà per talian, ajache l ie jit a scola dl 1929, y ilò fova bele l fascism, ilò fluriva. Y perchël ovel na maestra signorela dl Veneto, y nsci à l mparà a scrì y a liejer per talian, ciantan cianties y scrijan ditac, dut per talian. Y l ie jit a scola nchin a 15 ani, dant tla scola elementera y daldò tla Fachschule, coche n dij. For rujenan talian. Sambën che da cësa ora fovi plutosc, co dì, de viers dl tudësch, n pue' urientei al tudësch, chël uel dì che canche l ie pona la opzion dl 1939, pona à l pere ënghe optà per l Rëni tudësch. Y chël ova po de cunseguënza valguna cosses, che danter l auter iel pona nce unì cherdà ite pona saudé dla Wehrmacht. Ajache canche l fova po la Operationszone Alpenvorland, po à l messù se n jì ora, ora de nia à l messù cumbater contra chëi da tlo. Nscila tlo udons la fotografia. Tone, sën ne sé nia sce n vëij. Ah, no. L ie chël da via, l penultim. L auter ie l pere y l'oma, y pona i fredesc, tlo mancia mo doi, che l ova mo pro doi. Y on mo la penultima foto dan che l piëssa via, coche sci, zënza savëi che l fossa nia plu ruvà zeruch. Ajache ël ova mé 19 ani, dl 43 iel unì cherdà ite de merz, y l ie pona tumà tla viera de utober, perchël mo dan che l giapëssa 20 ani iel pona tumà. Tlo fovel propi dan che l piëssa via cun la ferata, pona de viers de Dispruch, Hall, ulache l à fat pona uniforma coche saudé, y daldò pona iel jit inant tla viera. Ajache de auril, mei fovel a Dispruch, a Hall, y po daldò iel jit de juni cun la ferata de viers de est y pona sun la front russa, po se àl amalà, perchël ti savova l periodo de, dijon, l plu bel de lugio, ulache l à pudù sté tl lazaret. Per l mëns d'agost fovel pona nsci ló tres, nscila che i jiva a crì partisans, y pona de setëmber, utober fovel pona propi sun la front, propi tla prima rissa a cumbater. Y po ntëur mez utober iel pona unì mazà, ajache l ie mort pona daldò, do che n colp l à tucà. Y po de cunseguënza iel pona mort. Y l ie unì suplì a Tosno, che fossa dlongia Sankt Petersburg. Ntan chësc tëmp àl pona scrit 43 lëtres, n valgunes a si familia, propi a si genitores, a si fredesc, l'autres a si berba, a si non, che fova n dutor dai tieres dl Renon, cun chël scrijovel pona tudësch. Y la lëtres ie tla majera pert unides scrites per talian y tudësch, cun valguna paroles o espressions ladines. L cuntenut, l lingaz ie scialdi nteressant, perchël savova nteressant la nrescida. Y tl prim adrovun n pue' nchin che n capësc n pue' coche ie la ortografia, ma daldò jiva la pa scialdi bën. Y po la dumandes de nrescida che ie nasciudes ora de chësta, do che é liet la lëtres, ie propi sce n vën sëura tres la lëtres la situazion storica culturela de chël tëmp, i ani ilò dl 43-45, sce n possa capì ora dla lëtres che Tone ie unì alfabetisà per talian, y sce l cuntenut dla lëtres curespuend a autra lëtres de saudeies ntan la vieres. Ajache canche me é dat ju cun chësta tematica, pona ie unì su l inuem de Leo Spitzer, chël dutor, chël linguist che ova analisà na streglia de lëtres ntan la Prima Viera mundiela de saudeies, y l à abinà ora na cërta linia, dijon, che la lëtres ie dutes unides scrites te na maniera plutosc medema, dantaldut tipo la formulazions de salut fova plutosc medemes. Cie che l univa scrit pona ënghe, per ejëmpl, la tematica, tipo dla speranza sun l daunì, dla fede, dl festide dl lëur a cësa, dl tëmp, scialdi dl miëur, y pona fovel inò la medema formulazions de salut ala fin. Y propi che l an propi ënghe udù, che fova scialdi nteressant, che, no, ne sé sce l ie na lëtra, no. Che ël scrij propi, scumëncia uni lëtra ala medema maniera, tipo: ich bin gesund, ich hoffe, Sie gesund anzutreffen, was ich auch von mir berichten kann. O al scumenciamënt: chiudo il mio malscritto, fova scrit tlo, o mi scuso del mio malscritto, che scumenciova uni lëtra. Pona rejonel scialdi dl lëur a cësa, ajache ël fova paur, perchël ti damandel for do co che la va pra l bestiam, co che la va, sce i à pa biesces, sce i à pa bel truep bagoc y vieca. Pona l tëmp, ajache de chël ien ënghe scialdi liëi, n paur, sce po ti dijel che l à nevet na spana de nëif, l à fat na spana de nëif, fin y nscila. La speranza tl daunì, chël auden ënghe ora, scebën che emozions o sentimënc ne vën propi nia dant tla lëtres. Per vester ajache son ladins, rujenons nia jën tres de nosc sentimënc, ma per vester ajache l fova ënghe nia, l ie, fova ënghe nia chësta cossa de scrì i sentimënc, scebën che n aud bën ora na cërta melanconia, dijon, te si lëtres canche l scrij: Ce bel fossel pa sce pudësse inò vester te Sëlva a festejé Pasca cun vo, o dut nscila. Perchël, chël ie na pert scialdi, scialdi mpurtanta y scialdi nteressanta, fovel propi. Y l'autra pert fova pona l'analisa linguistica. Tlo ons pona, ël scrij propi te n stil pratich, essenziel, just mé la nfurmazions mpurtantes, zënza gran agetifs per scrì plu bel oder autra cosses. I lingac, coche bel dit, ie l talian, l tudësch, scialdi talian, n pue' tudësch, y ladin propi mé cërta paroles. La nterpunzion ie n pue' metuda a cajo, datrai mëtel ite virgoles ulache l toca nia, datrai mëtel ite ponc mpede la virgola, perchël chël ne fova nia drë n fova nia drë n schema. Y po ons ënghe tlo la nterferënzes linguistiches, coche bel dant dit, bel da Maxi, che l ie chël nflus che i lingac dominanc à sun chël plu dëibl. Ne pudon nia rujené de fai, davia che n fal possen ënghe mé definì, che l ie fauz, sce l ie pona ënghe unì nsenià a scola y unì mparà. Ntant che l ne à nia mparà a scrì drët, oder, pona rejonen de nterferënzes linguistiches. Y sun chësta nterferënzes jisse śën ite n pue' plu avisa. L se trata de nterferënzes semantiches lessicheles, propi sun la paroles che ie unides tëutes. Y tlo ons paroles tudësces te frases talianes. N grum fovel, che l ie ënghe dit, coche n vëij tlo: qui non resteremo più lungo tempo e non so cosa fare col Koffer e il Rasierzeug. O: molto volentieri, perché per una piccolezza è Strafung e si deve fare pronto. Tlo vëijen, ël scrij per talian, ma la paroles che l adrova ie tudësces, pudëssa belau miné che l rujenëssa ladin, coche nëus rujenon al didancuei, belau n pue' cun n grum de paroles tudësces. Mpede rujené ladin scrijel mefun talian y mët ite chësta nterferënzes tudësces. O paroles ladines te frases talianes y tudësces, dantaldut, coche bel dit dant, canche l se trata dl ncësa, dl lëur da paur. Tlo ti scrijel a si fra: Hai molto da restlé, ti facciano molti bagoci, adesso andrete presto sa mont. Propi la paroles che l ne pudova nia savëi per talian, per tudësch, ajache iló univel mé rujenà ladin de chësta cuestions. Y pona iel ënghe mo espresions ladines sëurantëutes per talian o tudësch. Propi la maniera de dì, tlo vëijen che l pënsa per ladin y po scrijel mefun ju per talian, o per, po scialdi per talian. Di bello qui non è niente, ma siamo due di Gardena e un fodom, e se la parliamo sempre. De bel ne iel nia, se la rujenon, nscila. Coche n dij. De chëstes n iel mo truepes d'autres che l à pona scrit ora. Po ons la nterferënzes fonologiches, propi l sonn che muda y pona n basa al sonn pona ënghe l grafem. La c che vën n pue' tëuta ca n pue' la c taliana o tudëscia, anche camere, però pona common cun la c taliana, scebën che l scrij tla tudëscia. Po la bela, l bel cajin cun weiches P, hartes P, y B y V. Tlo ons la Besichtigung, l Bitte, l gewesen, Gewehr, y Batisan, ie Partisan praktisch, o geplaudert. La H, che l ne fova nia bon de pronunzië, per chël scrij la H, dafür, l schlechtes, Unterricht, Schachtel, berichten. Y l medemo vel pona cun la Ü, che l ne fova nia bon de pronunzië, per chël mëtel la I, de Glick, missen, iben, zerick. Y Frisport. Pona ons mo interferënzes morfologiches propi. La cërta cuestions gramaticheles nteressantes che mëte ora fossa l articul tl y chël che ie na forma arcaica de ladin de Gherdëina, che abinon mé plu scialdi puech, per ejëmpl, un bacio a quella picola Josefa, o tl pitl mut de Mano. Ie propi chësc articul mo arcaich. Pona ons la flescion de sustantifs che fej n pue' mel ala urëdles a l audì, ma tlo vëijen che l savova propi nia l articul di sustantifs tudësc, y n basa a chël ie pona mo la flescion y dut cant unì falà, form falà. Eine Marsch oder den zweiten Mal scharf geschossen. Chël nteressant, chël che n ova ënghe damandà dant, fova chëla locuzion verb averb, praktisch chël che scialdi cunescion dal ladin, jì su, jì ju, mandé ora, mandé ite, y pona chël cianciova y pona tl talian: la lettera che ho mandata dentro. O: adesso siamo pronti da andare fuori in fronte, propi da jì ora sun la front o nscila. Chël fova ënghe scialdi prejënt te si, datrai, chësta maniera de scrì. Y po fova mo la sintassa che ie praticamënter la pertes dla frasa, coche se mët tudësch adum na frasa. Tlo ons sintassa scialdi faleda, per ejëmpl: Liebe Mutter, mir freut sehr lesen Ihre Schrift. Und danke sehr dafür und hoffe bald wieder schreiben. Praticamënter posizion dl verb nia prejënta y scialdi faleda. Univa bën ënghe a dì da canche l scrijova y magari sce l fova stanch o ulache l scrijova, datrai scrijova bën plutosc drët. Però ënghe scialdi fauz. Pona ons tlo la inverscion, che ie tipica dl ladin y dl tudësch, dl dialet, canche l verb ie tla segonda posizion. Mé che l mët do ie, praticamënter wir seimer, mpede dì mir sein, mët ite na sëurafunzion dla inverscion. Coche duman jons, coche nëus duman jons. Do sta l pronom. Y pona la crëmpla verbela che ie ënghe tipica dl tudësch: wir haben auch gekriegt kurze Hosen, mpede eine kurze Hose gekriegt, bekommen, che tuchëssa ala fin dla frasa. Chësc ntant. Y son ie, son ruveda ala fin. L à mo scrit n grum d'autra cosses nteressantes. Y é tlo scrit ora, ajache n me à dit dant che à scrit, l à scrit praticamënter 43 de chësta lëtres. Y ie é scrit ora, fat n pue' n riassunt de cie che l à scrit y pona dlongia velguna esprescions oder frases de coche l à scrit, propi lascian coche l à scrit cun fai y dut. Y per chël ie chësc scialdi nteressant. Chi che ie venit, mez nia, ma chësc ie la pert, dijon, plu saurida da liejer, ënghe sce che un es liejer duta. Pona pudëssa ënghe, sambën, ma plu rie da liejer ladin nscila. Gramatica ladina y dut cant. Mé che jiva uni ëura na cërta logica tla adurvanza dla interferënzes, chël uel dì che canche l adurvova la rujenedes, canche l ne savova nia chëla paroles, sëuraldut chëla paroles ladines, l pensova per ladin, ma po messova mefun scrì per talian o per tudësch. N ntënd, n vëij propi che l ie unì alfabetisà per talian y à n livel plutosc bas, ajache mefun jit a scola bën, mpo duc chi ani, però l'alfabetisazion fova comunque plutosc bassa. Y chël se ntënden pona dala lëtres, canche l scrij tudësch vëijen che l ti mancia propi duta la basa de gramatica tudëscia. L à mé mparà cërta formulazions che l à magari liet te autra lëtres oder tla zaita oder nscila, che l savova n scrij nscila per ladin, per tudësch, mé che nia coche n scrij, per chël vëijen che l à mparà per talian, y per chël pudons pona udëi pona l'mpurtanza dl sistem scolastich che nëus on tlo da nëus, propi chësc sistem paritetich, che savon duc tan mpurtant che l ie y ënghe tan n pont de forza. Y pona l aspet didatich pedagogich, ajache davia che son maestra, pona che é udù nce chël, ulache n possa ti pité n bon nseniamënt, sce n nsënia ai mutons tramedoi rujenedes o duta trëi rujenedes, lascé pro chisc fai, che ne ie mo nia fai, che l ie nce pona udù canche i sculeies à a scola mparà a scrì y a liejer, pona pudoven propi udëi, pona cioè avisa śën do che é scrit nce chësta tesa de laurea: ah, ciuldì scriji pa nscila, oder ciuldì scriji pa chësta parola coche la ie scrita fauza, però ajache magari ài n genitor tudësch oder ajache ëi rejona talian, cioè nscila, y pona capëscen propi miec ciuldì che i scrij te na cërta maniera. Y lascé pro chisc transfers positifs che magari ie al scumenciamënt dl'acuisizion miec che po daldò, y pona n per ie pa dut. Y sci, chësc fovel. Sce ulëis la lëtra, po sci, cossa? Sce ulëis liejer, pona iel nce tl Istitut Ladin Micurá de Rü na copia dla tesa. Grazie y mbinci mo na bela sëira. Iel dumandes? De gra de cuer a vo che ëis prejentà, l ie veramënter na gran, gran marueia udëi śën chësta prejentazions y se rënder cont tan gran lëur che l ie tlo dovia, audì duc chisc tokens y types che l ie tlo unì analisei, rati ne pudon nia se nmaginé ce gran, gran lëur che chësc ie. Ma a mëter chësc plu avisa te n cuntest, prëiibel, professëura Ruth Videsott, de dì mo velch lepro. Dilan Sofia, buna sëra ince da mia pert. Iö sun Ruth Videsott, i lauri tla seziun ladina dl'Université de Balsan. Al é atira cerca les 10, i ne oress nia dí massa tröp, dache al é bele gnü dit dër de beles cosses. Pröm de döt complimënc, congratulaziun a dötes y a düc che á ca porté dant. La majera pert de chëstes studëntes s'á laureé tla seziun ladina y chësc me fej n gran plajëi, y al fej ince n gran plajëi odëi che ince fora dla seziun ladina vëgnel tres ciamó inrescí sön le ladin. Porchël Max, ince a te, al m'á fat dër plajëi da odëi, da aldí to laur. I oress ma dí trëi cosses. Üna, na cossa é che l'interes scientifich por le ladin é tl laur da deventé tres majer. Al n'é nia na novité, chësc á bele tl 800 metü man, le gran interes por le ladin. Tla secunda pert dl 800 án metü man da se dé jö cun le ladin, mo nia tan i ladins, mo plülere i inteletuai o i linguisć nia ladins. Y spo él sté n gran aumënt ti agn 70, 80, olache dër tröc romanisć s'á, dantadöt dl monn todësch, strité cuaji n pü' por chi che ess l'esclusivité sön le ladin. Chësta picia rujeneda de mendranza amesa les Dolomites, ciamó te n belissimo post, porchël él gnü fat chi agn dër, dër tröc laurs scientifics sön le ladin, dantadöt sön l'aspet plü storich dl lingaz. Y śëgn odunse che al vëgn indô n gran interes da pert di jogn y dles jones che stüdia tles universités incëria. Y l'interes śëgn é scialdi dediché a tematiches atuales. Chël ó dí che l'interes da śëgn va propi daimprò ia ai debojëgns atuai dla inrescida en general. Chël ó dí interes ala soziolinguistica, odëi coche le lingaz vëgn adoré dala popolaziun, y chësc é n tema interessant, por nos pêl banal, dache nos l'adorun scialdi vigni de. Mo avëi n punt d'odüda n pü' plü critich, gonot n pü' plü scientifich é dër interessant da capí ci dinamiches che al é doia l'adoranza dl lingaz. Y spo sambëgn döta la pert dla didatica dl lingaz, dl'acuisiziun dl lingaz. La seziun ladina á porsciö la poscibilité da inrescí sön tematiches che reverda propi coche i mituns impara le lingaz, coche al vëgn insigné a scora y ci che é ince unich te nosta seziun é che an po scrí les teses de laurea por ladin. Chësc n'é nia n prestisc che vigni lingaz de mendranza á. podëi scrí a livel scientifich te so lingaz, che i arati na gran fortüna da podëi fá chësc. Porchël él tres indô studëntes y studënc che scrí por ladin, y i pó garantí che al n'é nia tan saurí, al foss dandadöt sëgn cun i injins che i un dan man, l'inteligënza artifiziala che nes dëida da scrí por todësch, inglesc, talian. Ladin, bel plan rovunse pa bëgn do pro a ChatGPT por ladin, mo al é dessigü n impëgn n pü' plü, an mëss s'impegné n pü' plü da scrí ladin a n livel tan alt. Porchël ti feji tres n gran complimënt a düc y a dötes chëres che scrí por ladin, sambëgn a Desproch ne podô le Max nia scrí por ladin, chël é tler, la Nadia gnanca, che i oress ince dí che la Nadia n'á nia stlüt jö le percurs de formaziun, n'á nia fat sciënzes de formaziun, mo ara á fat linguistica aplicada. I un albü por n valgügn d'agn a Balsan n master de linguistica aplicada, che é baldi gnü stlüt, y dailò ne podôn nia scrí la tesa de laurea por ladin, scenó magari l'essera ince la Nadia scrita por ladin, mo i un cinamai teses de laurea scrites por ladin dolomitan, porchël i oress ince trá fora chësc tema, che é n tema n pü' delicat, mo al n'é öna o döes scrites por ladin dolomitan, porchël, che é ince, insoma, n bel esperimënt. No, porchël, ciamó n iade, al é bel da odëi che al é chësc interes, che é tres sté, storicamënter él tres sté n gran interes por nosc lingaz. Mo al é dër bel che chësc interes vëgn sëgn da nos, da nosta comunité linguistica. Y os dëis propi n bel sëgn, na bela merscia, döt ci che fajëis, dër inovatif, al zibichëia nosta curiosité y porchël dëis inant ince a chi che vëgn do dër tröp input por laoré inant sön nosc lingaz. An mina che al sides döt bele gnü studié a livel storich, a livel soziolinguistich, mo al é ciamó dër, dër tröp da fá. Sciöche al é gnü dit insnöt, lingaz é dinamich, al se müda tres indô, y porchël saral ciamó dër, dër tröp debojëgn de inrescides scientifiches sön nosc lingaz, y porchël ma inant insciö. I speri che i ne lascëis nia perde l'academia o l'interes scientifich por ladin, i savëis che nos sun tres daverc y davertes a vigni sort de colaboraziun, porchël speri da odëi inant laurs, üsc laurs, publicá invalgó, val' revista o val' liber che podess gní fora, porchël dër bel dilan, y dër bel dilan ala Uniun Ladins de Gherdëina che á metü a jí chësta beliscima iniziativa. Y da odëi döta chësta jënt chiló, mëssi dí che al me fej dër de morvëia, al me fej n gran plajëi da odëi che ëis n gran interes por ci che vëgn scrit y publiché y studié y inrescí sön le lingaz ladin. Y che al vëgn tres dit, no, che i jogn ne baia nia plü ladin, ladin mör fora, os sëis la conferma che ara n'é nia insciö, che tanc de jogn á na grandiscima, gran cosciënza por nosc lingaz, che ince iö a 20 agn, iö n'â nia osta cosciënza linguistica, iö sun n pü' plü vedla co os, nos n'ân nia na te cosciënza linguistica sciöche os l'ëis, porchël os dëis inant dër n bun ejëmpl, y porchël sperunse che les generaziuns che vëgn do aumentëies ciamó deplü chësta cosciënza, porchël iö ti á na gran crëta a nosc lingaz y ala vitalité de nosc lingaz. Dilan. A mi ne resta nia auter che ve rengrazië mo n iede, vosc lëur ie de gran valor per jì inant cun la rujeneda ladina, pensé nce, per ejëmpl, coche pudon struturé autramënter percursc nsci, y propi che nes porta inant coche cumenanza de rujeneda, perchël de gra de cuer per vosc mpëni. Ulësse mé recurdé che iló dovia te chël cianton ons duta la dissertazions, nce d'autres, sce ëis nteres de liejer, de ve mpresté ora, pona drët gën. Y nia, rengrazie de cuer che sëis stac tlo ncuei, y sën ve nvions mo a bever o peslé velch. De gra y bona sëira a duc canc.